Нӧшта ӧти вермасьӧм нуӧдісны Комиын. Сӧмын тайӧ медводдзаысь акробатическӧй рок-н-ролл да буги-вуги кузя. Сизим регионысь 60 спортсменысь унджык петкӧдлісны ассьыс кужӧмлунъяс. Анастасия Михайлова донъяліс петкӧдчӧмсӧ. Акробатическӧй рок-н-ролл уналы воӧ сьӧлӧм вылӧ, но Сыктывкарлы тайӧ спорт сикасыс выль на. Некымын во сайын сӧмын на заводитіс сӧвмыны. Кор нималана лызьӧн котралысь Юлия Чепалова босьтчис нуӧдны тренировкаяс. Это у нас соревнование проходит впервые такого масштаба. Татшӧм ордйысьӧмъяс республикаын мунӧны медводдзаысь. Ме чайта, унаӧн весиг эз тӧдлыны, мый миян эм татшӧм спорт сикас. Котыртім тайӧ чемпионатсӧ, мед нимӧдны акробатическӧй рок-н-ролл, мед унджыкӧн тӧдмасисны сыкӧд. Ордйысисны 4 арӧссянь 43-ӧдз, но донъялісны ставнысӧ ӧткодя. Медшӧрыс, мед кужӧмӧн вӧчисны став колана элемент. На самом деле судейство у нас достаточно сложное. Миян удж зэв сьӧкыд, ӧд колӧ лӧсьӧдны ӧтувъя система, формула, код серти донъявны спортсменъясӧс. Ӧд найӧ и йӧктӧны, и спортивнӧй дасьлун петкӧдлӧны. Тані сорласьӧны и вынйӧр, и сьӧлӧмкылӧмъяс. Ныв-зон петкӧдлӧны ассьыныс кужӧм-сямсӧ оз сӧмын акробатическӧй рок-н-ролл, но и буги-вугиын. Сійӧс ёнджыка ӧткодялӧны спорт, а оз йӧктӧмкӧд. Спортсменъяс тренируйтчӧны матӧ быд лун, висьталӧны Санкт-Петербургысь тренеръяс. Но кыдзи тӧдчӧдӧны ордйысьӧмӧ пырӧдчысьяс, медся тӧдчанаыс, медым йӧктӧмыс воис тэныд сьӧлӧм вылад. Мне кажется, главное — танцевать душой и очень много сил в это вкладывать. У меня девиз: выходишь на сцену, танцуешь и делаешь шоу. 200 ногӧн бергӧдчылӧм. Та мында движение вӧчӧны спортсменъяс ӧти петкӧдчӧм дырйи. А дасьтысьӧны некымын тӧлысь, мед эз соравны нинӧм. Но видзӧдысьяслы медшӧрыс — мича йӧктӧм. Найӧ весиг оз и гӧгӧрвоны, мыйта вын видзисны спортсменъяс на водзӧ петтӧдз. Анастасия Михайлова, Мария Дымова, «Юрган» телеканал.